Per me veire, ma mair lo diluns gras venguèt. En li balhant, lo fèt alucava mas gautas, mon sang trotava a pichons bulhs. Sentiái que mon dever n'aviá pas tant de fautas que ma sotana de resuls. Èri content, ma mair me daissava comprene son amor, son bonur, quas potons, quin regard! Pauròt, disiá, cal bien aprene, car, gràcia a tu, cada dimars, m'envòian una micha e l'annada es tan ruda que Dieu sap com es atenduda. Li prometèri tant que me fariái sabent qu'en me quitant la jòia èra sur sa figura. A ma sotana, apèi, jo pensavi sovent. Mon pair deviá venir per me'n prene mesura. Mès lo diable, aquel malfaràs, aviá dit: la causa es segura, tu jamai non la portaràs. E lo vaquí qu'al fons d'una cort reculada me possa, a travèrs de tauluts, al pè d'una escala mastada, ont una paisaneta èra enquiquiricada per pensar de pijons patuts. Alors, Jasmin èra nascut a Agen en 1798 e moriguèt a Agen en 1864. Ai causit aquel obratge parce que parla lo langatge del pòble e lo langatge de mos parents, grands-parents, lo meu tanben. Es una escritura correnta, l'escritura del pòble, lo parlar de la campanha, lo parlar agenés, lo parlar de tot lo monde, que tot lo monde pòt legir, comprene aisadament. De poesia trista, un pauc leugèra coma aquela de çò que se passa cada jorn, un pauc de tot. Aimi bien Marta l'innocenta, qu'ai pas citat totara, parce que es una istòria que se passa, que podiá èstre vertadièra. Oh, l'istòria d'una joineta paura qu'a plan de malurs.